دا کہ نے تو کن تو یارو بندغ ءُ۔ دا سلامت تو ننا آستونک ٹی، دا سلامت تو ننا آستونک ٹی، دا مگہ کہ اژدیارو بندغ ءُ۔ دا کنیرہ سوتی بندغ نا چڑہ، دا کنیرہ سوتی بندغ نا چڑہ، تپرہ دے چا نہارو بندغ ءُ۔ دا کہ تینا زنچک اٹ شاغانو دو، دا کہ تینا زنچک اٹ شاغانو دو، دا تو تینا الہ مارو بندغ ءُ۔ منتوار۔ پائے، دا کہ تینا زنچک اٹ شاغانو دو، دا تو تینا الہ مارو بندغ ءُ۔ دا کہ ڈیک ءِ ایترہ ناہار ئنا، دا کہ ڈیک ءِ ایترہ حیوان ئنا، دا چکار آن بے چکارو بندغ ءُ۔ مستی عرض ءِ پائے، دانا سکرات تے تلف نا کیرغ آن، دانا سکرات تے تلف نا کیرغ آن، اے لخا کہ اونا سوارو بندغ ءُ۔ مستی شعر ءِ پائے، اے تو سادار او تفوکو پاٹ ٹی، اے تو سادار او تفوکو پاٹ ٹی، دا کہ داڑے بے مہارو بندغ ءُ۔ منتوار۔ مقطع ءِ پائے، روشنی نے ملپک داڑے امیر، روشنی نے ملپک داڑے امیر، داڑے بیرہ گگ تہارو بندغ ءُ۔ اسہ پین نظم اس عرض ءِ ڈاکٹر صاحب۔ پائے، قلم نا حق ادا داوڑ مفک نی سوچ کر ورنا۔ قلم نا حق ادا داوڑ مفک نی سوچ کر ورنا۔ پائے، خنس ظلم ءِ اگر لکھپیس، وہے داڑے دتر لکھپیس، گڑا نی پا ہمر لکھپیس، کسر ٹی بے کسر لکھپیس، دعا ٹی اف اثر لکھپیس، نی تینا تی بدر لکھپیس، جغر کے مول اگر لکھپیس، چنا تے بے گڈر لکھپیس، قلم دوٹی گڑا کس اس تفک نا سوچ کر ورنا۔ قلم نا حق ادا داوڑ مفک نی سوچ کر ورنا۔ مستی شاعری ءِ پائے، برک اسہ وار نی لکھہ، مرک بیدار نی لکھہ، غزل نا ہار نی لکھہ، بنی کل شار نی لکھہ، کرک کوکار نی لکھہ، اسل اروار نی لکھہ، نے پاوہ یار نی لکھہ، کنے آنبار نی لکھہ، گڑا مونا اسل کس اس بفک نا سوچ کر ورنا، قلم نا حق ادا داوڑ مفک نی سوچ کر ورنا۔ پائے، ہراوڑ نی خناس لکھس، شپادو مس چناس لکھس، گدانے نی اراس لکھس، مریس بینگن ملاس لکھس، کہ تینا مون کاس لکھس، متو نا ٹیم پاس لکھس، خنسا تک گڑاس لکھس، جوان آ تیک خاص لکھس، امیرو کس اسل نے آ بفک نی سوچ کر ورنا، قلم نا حق ادا داوڑ مفک نی سوچ کر ورنا۔ بھاز۔